Hi and welcome, I'm Scots Dragon and this is episode 3 of my fun Ark playthrough on The Island. If you like the video, please like, subscribe. Thanks for watching, please like, subscribe, come back for more in the next episode, and I hope yous are having as much fun watching as I am playing.